Ухтаын волонтёръяс кыӧны дзебсян везъяс, вурӧны халатъяс, дасьтӧны носилки. Нӧшта киподтуя йӧз босьтчисны кыны противодроновӧй везъяс, мый отсалӧны видзны боевӧй техника. Менам уджъёрт висьталас паськыдджыка. Ухтаса мӧд номера детдомлӧн классъясын уджалӧ быдса артель. Волонтёръяс кыӧны да вурӧны миян боечьяслы кӧлуй: маскируйтчан сетьяс да паськӧм, тактическӧй носилкаяс. Таво арнас босьтчисны вӧчны танкъяслы сідз шусяна антидроновӧй тывъяс. Доброволечьяс прӧст кадӧ, а корсюрӧ и лунтыр зільӧны вӧчны унджык снаряжение, коді отсалас солдатъяслы передӧвӧй вылын. Волонтёръяслӧн котырӧ локтӧны ухтаса йӧз. Татьяна Коваленко тӧдмаліс, мый сылӧн нывъёрт ветлӧ детдомӧ, мастерскӧйӧ, и шуис не кольччыны бокӧ. Велаліс нин кыны да вурны. Мы все прошли, в принципе, много операций. Ми унатор вӧчам. Заводитім кикимораяс кыны, сэсся маскируйтчан сетьяс. Кодкӧ зільӧ велӧдчыны мукӧд сикас уджӧ, и быдӧн миян пиысь вермас велӧдны локтӧм йӧзӧс. Кужысь мортыс детдомса мастерскӧйын лоис тӧдчымӧн унджык, кодсюрӧ пенсия вылын нин. А бӧръя кадас локтісны том йӧз: колледжса студентъяс, школаса велӧдчысьяс да асьныс детдомса быдтасъяс. Велӧдчӧны ӧні вӧчны дронъяслы водзсасян тывъяс. Комплект вермас видзны танклысь башня, гусеницаяс, пушка дронӧн чӧвтӧм снарядысь да, дерт, экипажсӧ. Та йылысь висьталіс ухтаса волонтёръяслы боеч, коді служитӧ Луганскӧй Народнӧй Республикаын. Ко мне на связь вышел человек с передовой. Меным передӧвӧйсянь юӧртіс боеч, корис вӧчны татшӧм сетьяс, ыстіс схемаяс, чертёжъяс, фотояс. Ми сыкӧд сёрнитчим, юасим, кыдзи мый вӧчны. Волонтёръяс ньӧбисны 3 километр мында кӧвъяс, наысь и кыӧны противодроновӧй тывъяс. Нӧшта ньӧбисны 15 сюрс гайка да шуруп. Найӧс кӧртавлӧны тывйӧ. Став материалсӧ ньӧбисны йӧзӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ. Отсалӧны Афганса да Чечняса ветеранъяс. Буретш найӧ и нуасны фронт вылӧ детдомса мастерскӧйын вӧчасторъяс. Виктория Морохина, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.